मंजिल देनार। अरे। अरे, म्हारे गुरुजी आगम भाख दी, जिण में झूठ नहीं है लगार। लगार। हाँ, गंगाळी कुआं तक कड़िया। तो बाजी है, उगमदे जी भाटी राजपूता। पूछ्यो ने रामदेव जी, कणो रो कहीजे हरजी बाळको, किण री बजिया सरावे? भाटी उगम जी रो कहीजूं लाडलो, हूँ मोमे री बजिया सराऊं। बठे मोमाळ में। हाँ, जणा सेठोणी ने कहे हेठ, भगवान मिलिया ने हालणा है गंगा जी, हूँ तो कदे पदे कहे, हेठ कहे, कोई हूँ। अरे। जावे सेठियो शहर बाजार, धवळा धोरी मोलवे। मोलवे। कर थारे धवळां रो मोल, कितरा पैसा लेवणा। लेवणा। जावे वाणियो खाती री खतरोड़, खाती ने हेलो पाड़ियो। पाड़ियो। हूतड़ो वे तो परो जाग, बैठो वे तो बाहर आवजे। आवजे। गाड़ी घड़ दे घाट ने सुघाट, पाटड़िया घड़ दे वाजणा। वाजणा। म्हारे जाणो हरि रे द्वार, दर्शन करणा श्याम रा। श्याम रा। पीळी प्रभात वाळे मोय, जूतोड़ो गाडो लावियो। लावियो। हुण ए हेठोणी म्हारी बात, सेठियो घरों ने आवियो। जपो गंगा रा जाप, किया पातक परा झड़े। झड़े। आ गंगा सरगों री बेनाळ, भाग बिनो नी मिळे। हवे। गंगा माई रा करो स्नान, मुगट शिव जी रे खळहळे। अरे। भळहळ ऊगो भाण, एक सांवरिया हेलो परो सांभळ। रिपिया लिया कलदार, मोहरां लीवी मोकळी। मोकळी। धन रो सेह न कोई पार, रकम लीवी रोकड़ी। रोकड़ी। पीळी प्रभातों रे मोय, गंगा जी वाळे मारगे। हवे। हमें सेठ रवाने होयो है। हवे। रिया बासा एक ने दो, बीजा वन में जाय पड़े। खमा। हाँ, जावे सेठियो रनों बनों रे मोय, अब की में उल्टी उपजे। अरे। भगवत मेलियो काळो भाव, डावड़ो धोरी हेठो पड़े। पड़े है। आ हेठोणी केवे, हिमाड़े में थूं काई भेळा हळी बाळद लो, हमें जे बळद परा मरे तो कुण धणी रे? अरे। तो डोकरो तो तैयार हुआ। अरे। काळो भाव टोक्यो डावड़ो चढ़ा। हवे। रनों बनों रे मोय, रण में गाडो रोकियो। रोकियो। सेठोणी ऊभी करे विलाप, सांवरा कीड़ी माथे क्यों कोपियो? ओ हो हो। हाँ, जपो गंगा रा जाप, किया पातक परा झड़े। वाह भाई। गंगा सरगों री बेनाळ, भाग बिनो नी मळे। नी मळे। भळहळ ऊगो भाण, एक सांवरिया हेलो हांभळे है। तो डोकरे विचार कियो भाई। अरे। सुणो तो रे कोनी ने कोई पासो भळे कोई चमत्कार बताओ। अरे। हाँ। इंद्रासन ने मोय भगवत नीचा उतरे। उतरे। करसण बणिया हुरजी रा होंड, बठे सहस गोपियों गायों सरे। अरे, अरे। भगवान तो होंड बणिया है। खमा। एन कहे गोपियों, गोपियों गायों थाई है। हवे। एन बंसी री जको टेर लगाई है। हवे। हेठोणी केवे, अठे कोई गायों रो ग्वाळो गायों सारे। ए है। जाओ बळद लेने आवो, मत ऊभा हूँ कहीं को है। जाओ। तो सेठ रवाने वे। अरे। एन डोकरे फटाक खोळियो पलटायो जो ग्वाळो बण गया। अरे। जावे सेठियो हिमाड़े रे मोय, धोरे सढ़ने भाळियो। भाळियो। सहस गोपियों सरे गाय, होमो ऊभो ग्वाळियो। ग्वाळियो। ग्वाळा म्हारे धर्म रो वीर, बळद बता थारी थाट में। थाट में। म्हारे जाणो हरि रे द्वार, गाड़ी छूटी वाट में। वाट में। अटक्योड़ो। सारूं गाय, घेरे में बैल कोई नी। कोई नी। फिर ज्या स्यारों ही मेर, वे तो ले रो जोय ने। जोय ने। बळद है कोन? बळद है कोनी। अरे, अरे। जप लो गंगा रा जाप, किया पातक परा झड़े। खमा। गंगा सरगों री बेनाळ, भाग बिनो नी मळे। नहीं मळे। भळहळ ऊगो भाण, सांवरिया हेलो होंभळे। अरे। हालियो सेठ हिमाड़े रे मोय, धोरे धोरे फरे। हवे। भगवत बणिया हुरजी रा होंड, बठे वाणिये हूं बातों करे है। को सेठां थारे मन री बात, कूड़ मत भाखजे। भाखजे। थे जाओ गंगा रे घाट, म्हारी पुन में पोंती राखजे। बोलूं हासो हास, पल्ले नी राखूं पाप ने। अरे। परो करूं तीजो भाग, हुणाऊं थाने आपने। अरे, अरे। हाँ। अरे। जाऊं हरि रे द्वार, पल्ले नी राखूं पाप ने। खमा। परा करूं तीजा भाग, सोंद सूरज होमने हाख में। अरे, अरे। चंद्र सूर्य री साख है। थारे नाम रो पुन करूं। हाँ। वसन करिया। आ बात यूं हाले कोनी। हाँ। मिनख ने राखो कोई। अरे। सोंद सूरज तो बोले कोनी, थे पलटो परा तो म्हारे धणी कुण? गवाही करो। तो म्हारे हेठोणी बैठी डोंगे में, हालो, तो के हालो। हालो। हमें बठूं रवाने होया। हवे। बोलूं सासो सास, पल्ले नी राखूं पाप ने। अरे। परा करूं सौथा भाग, हेठोणी होमने साथ में। साथ में। भगवान के, हेठ एक कड़ी धके सढ़ गई। ओहो। पहला तीजो हाले, वो सौथे माथे गया। अरे, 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 अरे। पलटो, अरे, मत। रंग बड़े। के हमें नहीं पलटूंगा, सौथो भाग कर दे। हवे। भगवत बणिया हुरजी रा होंड, जूता मोजल रात रा। अरे। खुलिया देव ने द्वार, बठे पोंसाया प्रभात रा। प्रभात में। खुलिया देव ने द्वार, साधुड़ा गंगा री सेवा करे। करे। अरे, सेठियो गयो गंगा रे घाट, बठे हरख हरख मन सूं फरे। फरे। हमें बळद थटमा तो पूग गया। हाँ। हमें के नी कर दे, मैं देखो ताके होश आवे। आवे। तो बठे कई दिन रे। है। एन पुन नी करे पर बळद रे नाव रो लिगार। है, है। जावे सेठियो गंगा रे घाट, परो गंगाजी होंसरे। होंसरे। पुनड़ो कियो अपार, पर बळद री वेळा पोंतरे। पोंतरे। हेठोणी कह रे बेटा बाप। अरे। बळद कोई चमत्कारी चीज है। खमा। एन तू मन गुजिया। हवे। एन फोड़ा धके घणा ई पड़िया, ने पड़ण में बाकी रे कोई नी। हेठोणी बळद रे कोई कोई सहीजे, बळद रे नी नी सहीजे। है। बळद पुन ने कऊ कऊ करे। गयो सेठियो गंगा रे घाट, पूरो पंखवाड़ो रियो। अरे। फिरियो 68 घाट, बठे पुन पाई रो ई नी कियो। नी कियो। हाँ, हमें पासो रवाने वे। अरे। गयो सेठियो गंगा रे घाट, पासो घरों ने होंसरे। होंसरे। हुण हेठोणी वाळी बात, तू पुन री वेळा क्यों पोंतरे? पोंतरे। भावण कोई नी। हवे। बातड़ी बीजी है, फोड़ा पड़ी। हवे। के थे माथाकूट नहीं करी। वाह। है के माथाकूट नहीं करी। है। हेठों रे हाळी रियोड़ो कोई ओमणो बेली। ओहो। जको हेठ हाथ ना साड़ी दाळ बीजी ने गाता दियाळी आई री माथे। ओहो। मारी 10% करो, इमरजेंसी है कोई तो। दियाळी आई माथे रे। अरे, अरे। धणियोणी गी परी पीर, हेठोणी, तो एण हाळी ने 100 रुपया देन गी। के दियाळी आई री। अरे। सेन मारे हेठ लीली सब्जियां बीजी लायो। एण तरीके हूँ रह्यो, हेठ सूम घणा तो दे कोनी, 100 रुपया घणा ई होई। अरे। हेठ आया पाछा, हाळियो के, ओमणे खाओ कोई, मारे खाटो बीजो। हवे। के तो खाटो को खाऊं, हूँ जाऊँ बजार, ओमणे सामान लेन आऊं। अरे। दियाळी मनाओ ठाट-बाट। ओहो। हेठ देखो हाळी घरो लावे, ठीक है। ए ठा कोनी देन गी दुनिया। है, है। बोला गयो, 2 लीटर दूध लायो। अरे। लान खीर बणाई हासी। है, है। मों काजू पिस्ता बीजा नोंखे, जाडी, के भाई खीर ने पापड़ी, सूर नाम दियाळी मना ले। अरे, अरे। पूछ्यो के आज तू दूध घणो लायो, के हेठोणी देन गिया 100 रुपया। अरे। ओ हेठ तो के बेटे ने मैं पीण को दे। है, है। तो के यूं करो, खीर बणा परी ने ओडे हेठ मेल दो। है। थोड़ा हुओ, हपना हा जो जको कने हलो हपनो आए वो हाळी पीए। बढ़िया हपनो आई जको पी। हेठ कायो एड़ो नींद आई री, भाई हाळी ने हमणां नींद आई को। है, है। वो तो बैठो है, तो दो थाळी फलूड़ी, दो ही टबका पातो हो गई। ओहो हो। वो तो थोड़ी देर हेठ जागा रे, बैठा हुआ, के खीर पियो, तो के हवे। हपनो आयो। वो बात तो थोंने केड़ा हपना आया? तो हेठों थे हुणाओ पहला थोंने केड़ा आया। के हूँ तो जाणूं गयो परो बारे दिसावर। है, है। एन दिसावर गया तो बठे कोई हीरों पन्ना री दुकोन रे मों पड़िया जो कोई पार ही कोनी, जागा न कांई। बिण कह्यो, आप तो एड़ो आयो, मने तो एड़ो आयो, दो जम आया, हड़बड़ ले पकड़ियो मारो बूकियो। दूध पियो। पकड़ कह्यो, आ खीर पी, नी ने मारियो टाळ को छोड़ों। जो मने तो माडे पाय दी के। डरतो पीनी मैं तो। मने हेलो करणो, के थे तो बठे बम्बई गयोड़ा, हेलो हुणो के ना। हीरों री दुकान बड़ियोड़ा। हंभाळियो, क्यो थाळियों सफा खाली। एड़ी करी। हमें ज्यों करे हेठ ही बठे पुन री वेळा केड़ा पोंतरे। हाँ। जपो गंगा रा जाप, के पातक परा झड़े। गंगा सरगों री बेनाळ, भाग बिनो नीक मळे। अरे। भळहळ ऊगो भाण, एक सोमरिया हेलो परो होमळे। होमळे। हाँ, गयो सेठियो रनों बनों रे मोंय, आडो आयो होंडियो। होंडियो। को हेठों थोंरे मन री बात, बठे रण में झगड़ो मोंडियो। सुणो सेठोणी वाळी बात, पूरो पंखवाड़ो रियो। रियो। फिरियो 68 घाट, बठे पुन पाई रो एण नी कियो। नी कियो। ओ देखो तांबो भरूड़ो पड़ियो, हीरो पन्नों, थारे नाव रो बठे नी कियो। अरे, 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 अरे। भगवान ने री आई बड़ो, कितो दोरो गाडो पुगायो। अरे, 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 देखो पापी, देखो। माळी वेळा देखो पोंतरियो। भूलियो। हाँ, हाँ, जणा कह्यो है, सड़ी भगवत ने रीस, जबके सेठिये हमी भाळियो। भाळियो। सूटा भगवत रा बोल, हो ज्या बन रो ह्याळियो। ह्याळियो बण गो है। हुण सेठिया मारी बात, पूरी बातों करे। करे। भगवत दीनो सराप, बठे जंबको होय ने नीसरे। नीसरे। हमें ह्याळ रो जमारो दे दियो, भगवान सराप दियो है। लांबी पूंछ वाळा। हाँ। है, है। एन कह्यो हेठोणी, हमें थारे ने मारे विजोड़ा पड़िया। जंबक, जंबक पे। धणियोणिया। अरे। थारो मनखो शरीर है। है, है। एन हूँ तो ह्याळ रो रूप हो गयो, हमें कीकर करां? कीकर करां? हूँ जाऊँ गंगा रे घाट, थे हेठोणी जाओ घरे। घरे। हाँ, सेवा करजो अपार, आए पुनड़ो करजो अपार, आए संतों री सेवा करे। अरे। माऊं तो वियो कोनी, थे करजो। हाँ, जणा के हेठों सड़ जाओ डोंगे रे मोंय, होरा राखूं महल में। महल में। सेवा करूं थारी दिन ने रात, रह जाऊं थारी टहल में। टहल में। अरे लखण तो कोई नी, पण आलजियो बठे ह्याळिया कुतिया पड़ी लारे। घरे महल में बैठा रहजो। तो हमें वो ह्याळिया रूप होयो तो वो हराप याद आवे, के ना, हूँ तो पासो गंगा रे घाट दे। जा उठे। तो सेठोणी तो सरग री सती। है, है। भगवान इंद्र आन उतरिया जो रथ आयो सीधो, जो बा तो सरग गी परी। अरे। एन हमें सेठ जको जंबक रो रूप वियोड़ो पासा गंगा रे घाट गया। गया है। गंगा रे घाट माथे गया जको फरे। एक दिन रो समाजोग प्रभात री टेम हुई हमें जकी। अरे। एन गंगा माई रे होड़े दासियां। वाह। आन देखियो, अन क्यो लाली जिया जूण उडगी, ह्याळ बैठो हम। हवे। दासियों आई गंगा रे घाट, तट आवे ने भाळियो। भाळियो। उडगी सब जिया जूण, सनमुख बैठो स्याळियो। स्याळियो। सुण स्याळिया मारी बात, मने लागेला पाप रे। पाप रे। हाँ, म्हारी गंगा माई करे स्नान, थे घरे जाओ थारे आप रे। आप रे। सुणे पुरियो म्हारी बात, थारे पाळियोड़ो नी पळे। नी पळे। नैण दिया किरतार, हुकम तो हरि रो सले। हरि रो सले। और कन के? नी जाऊं। जप लो गंगा रा जाप, किया पातक परा झड़े। झड़े। गंगा सरगों री बेड़ा, भाग बिनों नी मळे। नहीं मिले। गंगा माई रा करो स्नान, मुगट शंकर रे खळहळे। खळहळे। भळहळ ऊगो भाण, एक सांवरिया हेलो हांभळे, सा हांभळे। थारे गंगा है नी? अरे। जाकी नहीं कह्यो। है। हाँ, परी करजो गंगा ने पार, लेख टाळियोड़ा नी टळे। नी टळे। जंबुके सरीको भरतार, जुग में जोयोड़ो नी मिले। नी मिले। जणा कह्यो, सुण ले जंबुका म्हारी बात, कूड़ी बातों करे। आ गंगा 68 तीर्थों रो मोड़, थने दियों कीकर सरे। नी सरे। हाँ। अरे। गंगा है सरगवां री बहना, थू बंदर बाग रो। अरे। सगती देही सराप, तने लकड़ बणाई एक दिन हाग रो। हाग रो। बेटा, बात मान ले करे। जिद मत करो। जिद मत करो। फोड़ा पड़ी। तो ही भाई मानी कोनी। नी माने। तो कहे के मने सराप है नी, बा बात करी, गंगा ने याद आई भाई, सरग में सराप तो होयो। होयो। पण डोकरे महादेव जी कन जाऊं जको पर सिफारिश कराऊं। हाँ। और गंगा शिव जी री सिरमोड़ री राणी। अपर बिना दे। हाँ, जको आमणो करी सिफारिश करी। घर मट जाए। जणा गंगा माई बठे हमळी रो रूप लियो। अरे। गंगा धरियो सील रो रूप, जावे शिव जी रे पास में। पास में। सियाळियो सियां री सियां री लार पूगो हाथों ही हाथ में। हाथ में। सियां रे पास पूग तो गयो होरी स्पीड में। अरे। हाँ, गंगा तणी बात, सुणो म्हारी बात रे। बात रे। सगती हियाळियों रे हाथ, थे मने कीकर परणावो नाथ रे। ए डोकरा, हूँ तो सगती हूँ, 68 तीर्थों रो मोड़ हूँ। अरे। हियाळियो के हूँ फेरा पे हूँ, बातों हाची है, कूड़ी है। है। जणा कह्यो, सुण ले गंगा म्हारी बात, लेख टाळियोड़ो नी टळे। नी टळे। अने है सरग रो सराप, लेख थारे भेळो पड़े। अरे, अरे। क्यों गंगा माई ने तो रीह आई है। अरे। डोकरे कने आई, महादेव जी कने आई, एड़ी बातों करे। अरे। तो गंगा माई तो हांभळी बोल पासा जाता रे। ओ कणे पुष्प चढ़ावे, कणे डोकरे दाढ़ी हो जावे, कणे सिलमियों भरन लावे। अरे, अरे। पार्वती जी कह्यो, बापजी, ओ कईं सड़ है? जणा कह्यो, सड़ है तो ए हमारे के काढ़ी। ओ घणे पड़ियो है लंबो पहाड़। कैलाश। अरे। कैलाश पर्वत के 3150 किलोमीटर लंबो है। अरे, अरे। एन भारत देश 2800 ही है। तो भारत रे, चीन रे, तके श्रीलंका रे, तीन देशों रे पेंट लियो, इतो लंबो है। एन डोकरो माथे पोढ़ता जो हिरोंतियो अमरनाथ गुफा कने, एन पगोंतियो तिरुपति बालाजी कन्याकुमारी 300 किलोमीटर तक, इतो लंबो शरीर हो डोकरे रो। जणा तीन लोक रा नाथ बाजिया। अरे, अरे। जणा कह्यो, बापजी, म्हारो श्राप पूरो करो। के थारे हम श्राप पूरो नी वे, तो जा परो गंगा रे घाट। अरे। अळियाई करी मती। अजी सबर घटे। हाँ, हाँ। और 100 साल ऊपर कोई हो तो श्राप तो है। हमें डोकरे तो पट्टो दे दियो, हम वो किने धारे। अरे। गयो जको लटापोरी करे। सही करो गंगा ने बात, लेख टाळियोड़ो नी टळे। अरे। एन जंबके जैसो भरतार, जुग में जोयोड़ो नी मिले। नी मिले। गंगा माई ने एक दिन रीह आई जो श्राप दियो, लकड़ कर दियो हाग हंदो। अरे, अरे। गंगा 68 तीर्थों रो मोड़, थू बंदर बाग रो। अरे। सगती दीनो श्राप, बठे लकड़ होयो हाग रो। हाग रो। हमें कने गंगा खळके। हाँ, हाँ। न ओ पड़ियो जेड़े चार साधु आया, बठे 7 साल माळा फेरी। आया है। एन हमें एक दाड़ो समाजोग, म्हारे उपास खोलणो। अरे। जो बाजार हूँ सामान बीजी लाया ने खीचड़ी बणा ने गंगा ने भोग लगा परो न पसे आपों जीमों। अरे। खुसरा कम आ जो, टीचो दियो ने क्यों खून आयो तार ओ हो हो। ओ, आ तो कोई हरापूड़ी चीज है। आ तो हरापीजूड़ा है। सब पर ओपे ने हेटे रिया जो अपने आ जको माळा है निष्फल की री। अरे। पहले ओढ़ायो ओसाड़, बीजड़ो मन में ध्यान धरे। तीजो जपे हरि रा जाप, चौथो राजा सेतोन करे। अरे। राजा सेतोन उठ न कह्यो, राज कठे? न डोकरे महादेव जी आया। अरे। अरे हसनापुर नगरी जको मंछा रूपी बणाई। हाँ, हाँ, हाँ। अन बों रो परिवार है पांडु। अरे। राजा शांतोन रा मोटा तो गंगदेव, नाना सेत वसेत। अरे। अन सेत रा जको राजा अंधा, अन वसेत रा पंडा। अरे। ओ आगे परिवार है। हाँ, जणा कह्यो, पहले ओढ़ायो ओसाड़, बीजो मन में ध्यान धरे, तीजो जपे हरि रा जाप, चौथो राजा शांतुन करे। करे। जपो गंगा रा जाप, किया पातक परा झड़े। झड़े। गंगा हरगों री बेनाल, भाग बिनों नी मळे। नी मळे। भळहळ ऊगो भाण, एक सोंवरिया हेलो सोंभळे। सोंभळे। आला लीला बांस कटाए, तोरण थंभ तैयार करे। तैयार करे। सढ़े राजा शांतुन री जान, बठे खवाली खिदमत करे। हमें राजा शांतुन के बींद बणावे। आला लीला बांस कटाए, तोरण थंभ। हाँ। हाँ, 33 करोड़ देवता सढ़े जोन, ब्रह्मा विष्णु भगवान साथ में सढ़े। सढ़े। गंगा माई, हाँ, ब्रह्मा जी फेरा दिराए, बठे गंगा माई फेरा फरे। अरे। फेरा फरे। राजा शांतुन रे हाथे गंगा रो ब्याव हुए। अरे। और पासा हसनापुर नगरी बसावे। अन खादा पिया न राज किया, धके पछे परिवार जलमे, गंगा पुराण हरू वे, ओ ब्यावलो अठे पूरो वे। बोलिए गंगे मात की। 84 कड़ी है गंगा रे ब्याव री। गावां तो पूरी रात ही पोवे नी।